Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona, ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 28, 5 months, 2025. De, da·ode, mijalni first-ode na·simangna 59 kal·amo. 59 kal·a, aro second-ode baita kal·ana 61 kal·amo. 61 kal·a. Ian anga na·simangna mijalode second-osa namen house namen success ong·e man·aiamo. First-ode success ong·ja. Salgni ong·aha success ong·gija. Na·simang ra·gijaba video-ko niba dongaibomo. Da·ode anga na·simangna da·alni hisabba target-ko anga na·simangna ra·baenga. Na·simang ra·na skode man·aigen, diba salgni success ong·jajokmo. Haida da·alrang kal·naba donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, like ka·e, share ka·e, donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·ode, second-ode na·simangna namen 6 house-ko anga na·simangna on·a. Second-ode namen success ong·amo. Diba first-osa na·simangna success ong·jajok. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga skanggipa na·simangna on·atgen. Da·alni house-de na·simang 0-ko angade man·amo. 0-ko man·a. 1-ko man·a. Ending-de 3, 8. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang tari kal·na gita man·aigen. Momendi na·simangna ianonide 3 ending ong·enga. Na·simang 3 ending-ko ra·na gita man·aigen. Value-de 8 ong·engamo. Na·simangna da·alde 28 ong·aba ong·a. Haida kal·naba donga, kal·janaba donga. Na·simang kal·na skode man·aigenmo. Da·ode, ripengrang, da·alni house aro ending-rangko tari kal·nade ming 12 guti ong·katgen. Je mandean da·alo house ra·na sikenga, na·simang 0 ming 1-ko ra·bo. Aro je mandean ending ra·na sikenga, 3 ming 8-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode, iako na·simang tari kal·na gita man·gen. Skanggipa 01, 10 dake kal·bo. 38, 83, 13, 31, 08, 80, 03, 30, 18, 81 dake kal·na gita man·genmo. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang ioniko tari kal·na gitaba man·aigen. De, da·ode anga na·simangna house aro ending-oniko maike tari kal·na changja, na·simangna je mandean tari kal·na changa uamangnade ong·ja. Ioniko na·simang ming 12 guti ong·katgen, je mandean na·simang house ending-oniko tari kal·a, kal·jringa uamangde na·simang kal·na gita man·aigenmo. Ian na·simangna basakobade angni ending on·gipakoba, ending rarakoba na·simangna kal·aia. Na·simang 83, 38 dakeba kal·na gita man·aigen. Aro ia 01, 10 dakeba kal·na man·gen. Aro 03, 30, 18, 81 dake kal·na gita man·genmo. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen. Na·simang ioniko tari kal·na gitaba man·aigen. De, da·ode da·alni house-rangde ian na·simangna anga mesokataha. Da·ode na·simangna ending-ko, anga na·simangna pair number-ko on·skagenmo. Pair number-de na·simangna ian mingbonga select ka·baenga. Je mandean na·simang pair number ra·na ska ra·na gita man·aigen, all pair ra·na gita nangjawamo. Mitamrangde all pair ra·jringenga salanti, mijal mangmangba ra·engamo. All pair ra·na gita nangjawa, na·simangna anga da·o mingbonga select ka·e on·atgen. Na·simang unikon ra·na gita man·aigenmo. Ian all pair ra·na gita nanggija, mingbonga select ka·e on·atenga. 33, 00, 44, 55, 66. Ia minggittamko na·sima ra·e nina gita, mingbongako ra·e nina gita man·genmo. Ia mingbongako ra·e nina gita man·gen. Ripengrang unikode na·simana ia 66 ming ia 44-ko ra·e nibomo. Angni hisapni gita da·alde pial nambar kal·naba dongamo, angni jumangni gitade anga na·simana an·tango jumang aganatgen. Kal·naba donga, na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. De da·ode da·alni pial nambarrangde iarangan, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibojok. All pial ra·na gita nangjawa. De da·ode da·alni direct number-ko anga na·simana ra·baengamo. Da·alni direct number-ode 6 house-oniko anga na·simana select ka·enga. 63, 60, 64, 65, 61. 61 iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang unikode na·simana anga 63-ko on·atenga. Ia 61-ko on·atenga, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atgen. Da·alni hit number-de. Da·alni hit number-de anga na·simangna 31, 30, 34, 35, 36. De, da·ode na·sima uniko ia 36-ko ra·e nibo. Aro ia 34-ko ra·e nibomo, ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·ode jumangko na·simangna aganatgenmo, mijatamo jumang nikgipade indake nikamo. Saksa mande me·chikmara ia gari glass-o poster tapnani minga on·atengamo, da·ode poster tapoara ia gari glass-on taptapenga, da·ode na·simang iakon pi·e ra·e nina gita man·gen. Poster-de na·simangna kuna ge·bri ong·anigimin 4 ong·naba donga. Gari pickup-de na·simangna 5-ba re·a, 4-ba re·a, na·simang daken ra·e niaibojok. 44, 55 dake ra·e nina gita man·genmo angni hisapni gitade. 44, 55, 54, ia kal·na gita man·gen minggittam. Haida na·simana house repeat kal·ani chance-ba donga, na·simang house repeat-ba kal·e nina gita man·aigenmo. Ian angni hisapni gitade pial number da·alde kal·ani chance donga. Pial number na·simang kal·ode 44, 55, 66-ko kal·e nina gita man·aigen. Pickup-de na·simangna 5 re·ronga. 45, 54 kal·e nina gitaba man·genmo. Angni hisapni gitade basaode 4 re·a, basaobade 5 re·a ne. Gari pickup-de na·simang ian ra·e nibo. Na·simana picture-de ian 4 re·rongaia. Iko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, anga na·simana jumangchide ia ian dake maibako nika, na·simang ra·e niaibojok. Da·ode anga na·simangna skanggipaon hisapko on·ataha. Da·ode jumangko na·simangna last-ode na·simangna aganatjok, na·simang jumangkoba ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de rangsan nisogipa sakantikon mitela.